Mă minh, bơ̆n ri hơdai đĭ đăng bai Gêtsêmanê. Mă ƀar, krao khan pơih jơ kŭm, ƀok tho tơm. Mă pêng, hơri khul, kơ̆l bai khan minh năr, khul druh dăm. Mă puăn, đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm ar Yôhan chăl 19, đŏk trong 25 truh 30 ŭt. Mă đăm, hơri khul, kơ̆l bai khan Kră Yang 'mêm kơ teh đak, khul druh dăm lôch. Mă tơdrâu, tho nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Ƀok tho bơ̆n, tho nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Mă pơh, krao khan kiơ̆ kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei, bơ̆n đei mơ̆ng, bơ̆n đei tơ̆ng, bơ̆n đei minh 'nu krao khan tang plih, thoi lu krao khan kiơ̆ kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei tho truh bơ̆n. Mă tơhngam, bơ̆n đei 'măn jơ, ta đei tơdrong roi tơbăt, bơ̆n đei 'măn jơ kơsĕt. Mă bơ̆n wă tuch jơ bơ̆n kŭm jơ kơsơ̆ 'nâu, bơ̆n đei ri hơdai dơ̆ng bai khan trong Gôlgôtha, sô̆ bai 59. Đak lăp bơ̆n krao khan đei kiơ̆ Kră Yang, bơ̆n hơri Haleluya, kơplah ƀok tho krao khan kăt kơ jơ̆p. Bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Jơ 'nâu bơ̆n năm tơdrong bơ̆n pŭ Ƀok Kei-Dei jơ kơsơ̆ 'nâu. Bơ̆n pơih hơdai bai ri, bơ̆n ri ang kơ Ƀok Kei-Dei. Kơ̆l bai khan Gêtsêmanê. Na bơ̆n hơri trong mônh, trong ƀar. Bơ̆n mơ̆ng bơngai reh, bơ̆n iung. Ƀok tho tơ nih, thoi krao khan pơih jơ kŭm. Bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, lăm jơ 'nâu bơ̆n đei mơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n đei nơ̆r Ƀok Kei-Dei, bơ̆n mơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei, bơ̆n pơih hơdai lăm hla ar chăl 19, trong 25, 30. Jơ 'nâu pinh ăn bơ̆n iung hơdai, pêng ŭt. Jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, đŏk bơ̆n nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm hla ar Yôhan chăl 19, trong 25, trong Yôhan chăl 19, trong 25, trong 30. Jê̆ 'long pơglang đei pơ̆ng Yêsu 'noh, đei mĕ sư, duch sư, Mari, akhan kơ mĕ sư kơ âu: Ơ mĕ ơi, 'noh kon ih. Păng khan kơ bơngai pran păng sư: 'Noh mĕ ih. Đơ̆ng lăm 'noh bơngai pran wă kơ lơ mưh trŏ thoi sơ̆p hla bơar. Tơ 'noh đei minh tơngan sik iŭ, 'nhŭ kơ sik iŭ. Klaih tơ 'noh, mĕ bơ̆n đơ̆ng Yêsu khan. Tơdrong Ƀok Kei-Dei. Jơ 'nâu bơ̆n đei mơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei, đei tho ôh kơ bơ̆n, kơ bơ̆n, kơ mĕ anih bơ̆n, tơdrong bơ̆n jing, kơ bơ̆n kăl kơ đei nơ̆r Ƀok Kei-Dei, bơ̆n rah, bơ̆n rih, bơ̆n kiơ̆. Lăm jơ 'nâu, pinh iung tai, sơng Ƀok Kei-Dei, pinh ƀok tŏk tơ anih, tho nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Tôm tơdrong đang hloi. Na sư ngŭk kơ̆l jao pơhngol sư kơ Ƀok Kei-Dei, tĕch hmâo hloi. Đŏk dơ̆ng. Tôm tơdrong đang hloi. Na sư ngŭk kơ̆l jao pơhngol sư kơ Ƀok Kei-Dei, tĕch hmâo hloi. Pinh yang đôi. Đŏk tơrơ kơ ngok tơdrong năng lơ tơnap mă tĕ. Wei kŭm ôn. Wei. Đŏk tơrơ, đŏk tơrơ kơ Mă nơ̆r Kră Yang. Inh ưh ang năm ih kơ lu bơngai kơ la tai âu. Inh pơm teh wah gô. Kră Yang Yêsu hăm kŭm đe khan, inh wă hăt kơ Kră Yang pă inh. Lăm Luka chăl pă trong. Chă sư. Lăm pơh wơ̆t tơrŏng. Lăm chă pơh kŭm sư wơ̆t mă lu bơngai răp. Lei nơ̆r mă Păt nơ̆r thây mă đei tơdrong. Păt đei thây sư, sư tơdrong bơ̆n. Nơ̆r thây mă sư tơdrong bơ̆n, ăn tơdrong chu Yang pơmat. Yŏk tơ̆p. Bơ̆n na bơ̆n đei lăng hĭn lăng lăm Yôhan chăl 19 trong băt. Nơ̆r mă jĭt tơpă Kră Yang Yêsu, nên, ưh kơ pơhrăm mă Kră Yang đei tơdrong noh, yua lăm tơdrong jang. Tơdrong jang mă jang kơ Kră Yang Yêsu. Hăm jang mă Kră Yang Yêsu pŭ Kră Yang mă. Ư ang, Kră Yang Yêsu đei keh tơdrong dŏng klaih mă bơngai. Wă kơ bai lơ bơngai. Mă keh tơdrong jang Kră Yang Yêsu đei lăm Boih mă keh tơdrong jang Bă. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Yêsu keh boih tơdrong jang tih dêh, đơ̆ng Yang Bă pơjao. 'Blŏk lăng tơdrong jang, tơdrong sah, keh đang tơdrong. Lăng tơdrong jang, keh sơ̆ tŏk kơpal 'Bok Kei-Dei. 'Blŏk lăng, bơ̆n lăng, wă kơdih bơ̆n, wă kơ krŭng bơngai lui, bơngai ưh kơ đei minh tơdrong lơ̆ng, bai mă. Ưh kơ đei yang năm kiơ̆, kơ nơ̆r gô, athei minh. Ưh kơ đei kơ pŭ, păng sah sel, mă lei lu bơ̆n bơngai, bai Kră Yang, mă lei lu bơngai, lu bơ̆n lŏ bai, lu lui bai, mă lei trong Krist na. Bơ̆n bĕ mă, bơ̆n bĕ băt tŏ. Lei na bơ̆n bĕ kăl kơ arih, rŏk bai Kră Yang. Lei mơ̆t tơdrong jang, lu bơ̆n hăn thao bĕ, bơ̆n bĕ jang wă. Tơ jăk đei, wă jăk đei, minh tơdrong. Minh jăk đei, ôm sư. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơ'bôh kơ bơ̆n, Kră Yang Yêsu, Sư chu pơmat, Sư keh đang bơih, 'noh tơdrong jang, 'Bok Kei-Dei, Sư chu, 'noh tơdrong jang Sư. Jơ 'nâu bơ̆n krao khan, 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Đei đon lui ngeh, đei đon rih, chu, păng pơm kiơ̆, đơ̆ng Kră Yang. Jơ 'nâu bơ̆n krao khan, lăm jơhngơ̆m rim kơ bơ̆n, đei minh đô, krao khan tang plih kơ bơ̆n, păng pinh đĭ đăng bơ̆n iung. Pinh thoi lu tŏk 'nâu krao khan. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'nŏk bơ̆n 'măng 'nâu. Tơdrong krao khan kơdih kơ tôm bơ̆n krao khan. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơm tơdrong rim, tơdrong kiơ bơ̆n krao khan bra na. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei Sư 'bôh kơ bơ̆n hei, tơdrong kiơ kơ 'bơ̆ng kơ bơ̆n, tơdrong yoch, tơdrong tŭ, tơdrong nat, sŭt, tơpă, lui, bơ̆n, tơdrong bơ̆n, bơ̆n krao khan kơdih, bơ̆n krao khan, bơ̆n krao khan, bơ̆n kơpal. Bơnê kŭp Ih Kră Yang, kơ bơnê Bă tơm. Arih ling lang, Ih kŭp bơnê, bơnê Ih Kră Yang Krist, Ih 'mêm kon bơngai nhôn, Ih chưn kơ hơdai. Ih kŭp bơnê kơ buăl tơdrong nata, tơdrong pơm tơdrong. Arih lôch um Ih, kơ Bă bơnê Ih kŭp bơnê. Yang Ai jơlah. Nhôn Yang Ai. Yang păng Ih dŏng tơdrong tơgŭm nhôn. Đei 'blŏk, kăk 'blŏk kơ đĭ đăng kơ bơ̆n. Mă lei tơdrong bơ̆n tơgŭm lăm năr pơh kơ jơ bơ̆n, kăk pơh jơ bơ̆n mơ̆t kŭm. Bơ̆n 'blŏk đĭ đăng bơ̆n lăm noh. Tơdrong bơ̆n mă đei hơmet sŏng sa, phŏ bơ̆n đei nhơk mơ̆n, 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei tôch jơ bơ̆n akŭm, bơ̆n kŭm đĭ đăng hơri, đĭ đăng bơ̆n hơri kơ bơ̆n krao khan, kiơ̆ Kră Yang, hơri haleluya, tơ'bôh kĕnh. Bok to, krao khan kăk hiôk. Mă jơ 'nâu bơ̆n pơih hơdai hơdai hơri bài Con đường Gôlgôtha. Sŭk bài. Krao khan dang kĭ kơ Yang, dang rơih krŏ mơ̆n đĭ, Yang Krist đơ̆ng 'Bok krao khan kăp hiôk.